Tenemos una sólida raíz indígena de la cual estamos muy orgullosos. Y creo que la premisa es esa. Para mí, los mexicanos somos iguales en derechos y obligaciones, indígenas o no indígenas, y que debemos hacerlos efectivos. Pero también tenemos que respetar su manera de ser, su manera de pensar, su cultura. 5 años de acciones. Ur unde 14 mil millón kiegis, igo iureni suhir pa wana iesar di kuri himos. Di ki uren, ni hega i, pe suhir, pa igo di richicha, pa uren di ichir, pa cultura, pa esa rupi derecho, ki pa man isimur kit aki. Ur unde e hes arekes, pa unius akin benes. Hi ebe material usa egi sue utsa, pa marer ki kangar usa tatsa. Kuri hut eri chi constitución, 13 unius a ave niega utsa. Ki muki e hes arekes, pa unius a estudiate, ki investigate. Ki bin a ki niurhan di institución ara supi utsa. Igo a ki bin erin hitate, pa 328 esa lora mi chane, pa kit esa mi khes rin himi map. Hi en dur uretur. Digo 328 esar, 266 urir se ega, urir ekhe rin him hap. Esa di su ega, me igo en diet ur ikas. Igo ekhes, kisa, utsa certificado ekhar pa igo urhan. Ur unde muki be uretan, ki muki be ugutan urin hi, tse e, pa manir ki irur, kin pa takas. Ki muki be esa rup i derecho eme, ki kesimu be manhata, un hi ema. Igo a beri chir censo ema, di wana e kuri hi. 15.7 millones arega. Ki indigo 6 millón ki 900 mil urir, vi ent aunius e pananji. Ki ewa tigi be chisa, ito mori mape urir mar hem hezar. Ki igo ran zozar, di 40 por ciento ndi urir ega, meitain i, ka bendi ega, sai por. Uren di paes arekhes, di ki i sanguaro sapha, 11 por ciento vega ni suthir, paes ar iri naka. Ki 25 por ciento veniega suthir, pa ur'os, nanku, mapa, ki manisimul kit aki. Hi e vendirats o ur'os, nant apame ur'os, veniega mapeme. 4.7 por ciento i, un hakin di sapha 2005. Dirats o ur'os, seno sakis ur'os, kurin di pakane ha, vi eme. Ur'os di drenaje eme, 54.4 por ciento. Urir di servicio di salud ega, 58 por ciento di población vega urien ur. 79.5 por ciento di urir, igon di 15 mei insa pekar, vi ent akega richepha. Urin di richepha, saita ire. Sa 4.4 puntos porcentual vega una. Ur unde kiran zozar, ura supi, kit aki urra ki bien sutsa, como man i taller comunitario, ki microrregional. 25 grupo esar, 3000 urra proyectos urra, pauts a desarrollo, ki uts a identidad ki bien. Ki urra wati ki bechi, indies arnimu ki burener, ki nimar hemha, unius erro. Sanguaro sapha mondau ran pakane iribe.